Kekheu lono, Nimpeu nilhou shekhe no shikimthe ani. Ado hipau kümgha tsü na, kümtsa kini khepe sü ngo püzü, Alhou ju küvü shighe, kuhu pulukila lumo pinamu. Hi aghungu kukulo vecheo no shaghi namu, Alhou tsa hipau pesü nikukuhumi lau küsajon kipu do kivi ithulu ke, Alhou shikimthe ani. Akiniu shighe, ningu Alhou kemi kümtsü zükho shighe, alo kivi petha pesü nikukuhumi lau küsaja ani. Ampeu Alhou vila khua kini, hena küpülü vecheo ipto igha ketoi. Alhou no ishi tsala kuto lo, nikukuhumi kümtsü kükhü, hungu, kuto kugho, ju kütsü pesü khetsü na. Niumkhiu shemzü lamu, püsa küsü, aküsa kini lo küsa tipau no tsügha vepüzü, icheve ke, imive ke pikeu kahanu, alo kivi shi aghi lupe ke, Alhou shikimthe ani. Aküthü shighe, ni thikzü, abeto shuhe, ena Paulo jimqo shikimthe ani. Hi ningu ye, khakütha, takhu doloi lo ghikeu, atsala, lhota chekhau, ipugha yae. Hukuthu lono ghoishi kuto lo, tagha khani kümtsü lo, pa vecheo no pau tinhemgha kivi pesü ighi püzü, hile ningu Alhou kemqo no kütsü shikha keu, aghungu kukulo kho tsü na, pano kuto kithi püzü tipau pesü, akuko group lo sütsü püzü kümtsü pülo, adaghulo ki aveksa shilve anamu, Alhou tsa chilu, inilu, ena niküpülü shikimtolu peke, ighono akikhe lono ni thikzüu eno pa qomi shikimthe ani, Alhou pulo pa küxü eno pa kümla kükütha la alau kümgha keu shitsüpeni. Isüna Ampeu Alhou shepe atsa thi lakhi, amqo lakhi khiphe no ningu tipaqo gha küsa joluni shiani. Hukuthu tsa shighi ishi philuni shiani. Ishi tiqheli paulo, aye kha kümtsü lo, timi jeli kümtsü no, kha kini alaghi jeli lono, kuko kirishe, eno xü ani. Agha khu, apaho, eno timi lüthü kümtsü no, kishena, kha kini alau kirishe, eno pekütsülüve masa keno tiuno, akhoto shighi, mighi, mlaitha akhane. Kisheno akhe pesü khetonye kukulholve masa. Kisheno lakh pesü crore kukulholve masa keno. Tipaqo lokümsü, akhoto shighi, mighi, mlaitha akeu, süchedo shiane. Ikemu, thimela keu mono akhoto, timna chimeve, eno kümsümave akeu ye. Aile paulo thokha thime jeli, kha kini kiu aingena thokha kümtsü Alhou ke, keu kümsümave ani. Eno, kha kini hipaqo kümtsü Alhou no pesü, ningu timqo tsüpzü, ningu pelono, kukukuno shighi hipaqo, peitha lono, pepime lono, xülo ani peke pi kümsümave, momchimive keu shiani. Ikemu, pakta kiu lono khashi, 2020 lo, COVID-19 vecheono timi xile, eno aküxü ghola kile akiu ithuluono, timi kutomo no akichikhi, eno Alhou shikimthi ani. Agha kukümtsü lo, yepekano, akukuphu kümla thosülo, mlache thache kiu no alau, kürüsena, mla kiu ithuluani. Apaho, amqo aloji, momu apuko kori thosüla, Alhou kümla, momu akukuphu kümla shichekeu no alau, tomo, timilau, eno aveküsamilau, mla keu ithuluani. Kinimi, kami, kijemi kushumi, Alhou no kümgha tsüpzü, ofu shighi, pekütsü pesü, akemina, ighono, tomo pesü, khasü tsana, aküsa kimipu mrochile akeu, aye kha kümtsü la ithuluani. Forbes no pikeu kiqi la, aye kha la kha kinimi billionaires, pano 77 kha lana April khe ashekha kutolo, akha kini tomo pesü, aküsübo mrochile pe inyo no, khasü tsükeu, kuphu kini, eno tsükini jekini shikeu paqo ithuluani. Atughu shighi Twitter wu CEO Jack Dorsey no aye kha la timi lüthü akichiu shighi pesü akukuphu tsükeu ithuluani, ike hi Jack Dorsey hipau ye billion dollar lakhi pesü kuphu tsükeu ithuluani. Pashe la akiniu shighi ithulu akeu ye Microsoft Foundation la CEO Bill Gates epchekeu no akiniu paje kuchou ye William Henry Gates, ike pana akiniu shighe billion dollar 255 million dollar tipau pesü kuphu ena khasütsükeu ithulu ani. Aküthü shighe Indian mi Azim Premji, lhiti kükaküghami, paye business tycoon ike Wipro mpeu timi hipau no billion dollar 132 pesü Indian pelono Hi aküsüpu mjochile keu lo peithalu penke khasütsükeu eno Indian pisa laye crore khethonya lakhi akhe na mkupungu pesü khasütsükeu ithulu ani. Yepeka aqo aho lüthü eno timi kinimi na ishi tsükini jekini shiakeu ithulu no alaghi lakhi loye COVID-19 küsü no ayeghi kha shiküghüthü ani. Ikemu itaghi alaghi lakhi loye Alhou no ayeghi kha shipüvi akeu pishipo ithulu püzü ighono Alhou shikimthi ani. Isina ningu tsatoye Khristomi tsükini, Khristomi tsükini tipau no ntsatoshi püzü ghaksajeni shiani. Ishi aye khau ka kini khü shipüsave keu vecho akuko ghi tomo no ave püsa süche dolo ngo akhani. Ikemu Ampeu Alhou no pi akeu ye Malaki akhe küthü arho tachilona chi khakhila jukela ishi ithulu ani. Ichinekilo achukupu lukümkhashi apelo. Let there be plenty in my house. Ampeu Alhou no pi akeu ye pa chineki, pa kümlaki, akuko hou lo kakini lukümkhashi akepushi khasülo eno süghülo epikeu hili Malaki yesülo ithulu ani. Nongu vilo inchukeu no timi no Alhou pishikhi keu ye achipikesha. Ikeghi nongu ye ipishikhi anike. Nongu ye ipishikhi anike. Chighi saje lakhi tsüchekeu eno akümla wo vehu lono ke ishipi Alhou no pikeu shiluani. Alhou no timi qo vilo nongu no ipishikhi akeu ye chighi saje, chighi lo lakhi eno akümla wo vehu jeli lono nongu ye ipishikhi anike epikeu hile ithulu ani. Nongu kümtsü shou msü inikeu ani ishipi ithulu ani. Timi thiu noqo no küpülüme pipe anamo niu chighi saje achipi lono ami kuchou lono pesü Alhou mlalu move achighi na tipaqo shou ye Alhou tsana pe akeu ye msü inikeu ani ipi ithulu ani. Keu ghemu asha ye kümtsü no ipishikhi anike chighi saje lo lakhi akuchopu achile kilo süghülo tishang no tilehi achukupu lukümkhashi apeni ke. Alhou no pi akeu ye chighi saje lo lakhi ye akuchopu. Khethonya ithulu kemi ani, lakh ithulu kemi ani, crore ithulu kemi ani. Ike Alhou no pi akeu ye pütüta no keu ithulu ani na tipau khemla na pesü Alhou mlan keu Ampeu chinekilo tishi achipi lono ami kuchou lono Alhou mlalo ishipi ipeni. Eno pitheni nga pelo nongu khabo kütsa pe monani eno no tsai boko atsai thi kümzapu pithinani. Ningu no COVID-19 küsü hipau no ayeghi kha shikütha keu mopsi itaghi azünlü alaghi jeli kümzapu lono ayeghi kha süküthu cha keu ithulu ani. Eno pitheni nga noqhi jeli akhabo asübo kütsa kumo keu tipaqo kutomo ighi akeu ithulu ani. Hilihi Ampeu tsana pe akeu ye nino chighi lo lakhi achipi eno ami kuchou lono pesü Ampeu mla aye Ampeu no pitheni nga eno püsa küsü hipaqo kümtsü lono ni yeghi kha süsho pesü khitsüni keu eno ni khabo ni sübo lo ni atsai bo lo athi kutomo ithini keu athi kümzapu ithini keu Alhou lo no kükümgha tipaqo pesü ntsüni keu tsa hilihi ithulu ani. Eno itaghi hilihi ayeghi eno tipau lo akeu jeli kümtsü Ampeu ke. Ayeghi kha eno tipau lo kha akemi kümtsü pau ke pi leshe nkubdi lakhi lono ntsümi shi ipi pani. Hili ayeghi pau lo ningu no kha akeu süche dolo ayeghi lo kakini jeli ayeghi lo pulosü pe pa akeu thime jeli keu ngo ningu. Moe, kemu tiyam tsümi shei Alhou tsana piange Alhou woe. Eno nikakha keke ningu no, nikakha kepi kha jingena tiu ke Alhou ke leshe nkubdi lakhi na tsümi shei shei ke. Ivai, ishemaye, timi no Alhou pishikhi keu ye achipikesha. Ishemaye, timi no Alhou no kümgha tsükeu tipoko, petha kimi keu ye achipikesha. Ishemaye, Alhou no ipoko kümtsü pe simtsüpsü, nibulono, kofushi, niboni le nina kümsa keu Alhou no chulu sholo le petha keu tipolo. Itaghi, pechile pesuo, Alhou no ni kümgha tsükeu tipo, Alhou lau mla chile mo keu ye tie, achipikesha, tie, achipi kumoe. Wo! Ningu no chighi saje achipi lono Alhou mla moveni. Akümla ghojili, achipi lono pesü, Alhou tsümovengena. Tie nyungye, Alhou pishikhane. Kighishe nikeu, pekütsa nikeu, momu kutomo, kike pesü, kheluveni keu no, ni kükümsü, chitoi, auveke. Alhou mlo kishikmo, ayeghi, ena timqo shou, ikuo anyemthai. Hipau vihulo, ningu aki vishi kümsü kepu ane. Eno itaghi Achine kaku Leviticus akhe 27 aro 30, 34 la ithulu akeu ye. Ayeghi lono ipekighi thokha kümsü lo lakhi ye te chighi saje tipau ye Alhou ke, athi apiti ipeghi keu shiaghi na, momu tile axathi asübo qo lono pithi keu shiaghi na, tipaqo ye, aki theshighi, chighi lo lakhi ye pesü Alhou mla lo ishi pipene. Ena tsala timna chighi saje na kümla gho tipaqo Alhou tsü kepu shiakeu, Alhou mla akeu tipau khüchile lun shiaye, pungu lo, kikishe pungu shikela, lakhi pe kabe pesü, thosüla nina khüli, kimje chekeu no, alau ve kabe na, pesü khüchile lu masa keu tipaqo tsa, hili mtsümishei, Achinemi kaku akhe 27. Aro 30 lono pisi ghikela ithulu ane, akhena pesü khulucheghi, momu kimje cheghi aye, kikishe pungu no lakhi ve kabe na, tipau pesü khüchile lo ishi pipe akeu kighila ye, akhena khulucheghi aye, akhena mkuno, tipau pesü khalo ipi, tilehi, tsümishei shighi, niu shikane, ena tipau gholo, tikheshi, tagashi, Alhou no pighi tsawo jeli, ni kümgha tsükiu tipaqo jeli lo, khejehi. Tipaqo tagashi tikishi khemi, akhemiu, aküsü heksa kholo, yulove ayena tilehi, chighi lo lakhi ye pesü Alhou mla masa keu, ena ti aki mthe shighi pesü Alhou tsünkeu, tipaqo nyungno hi kuchu esü la ithulu ane. Tishaye, nyungu ye kishi tsangya, nyungu ye kishi aki mthe kümla gho, tipaqo Alhou lau, küpülüm na pe phetsüve keu tipaqo pesü, peitha inkya, kiu gho launo, kishi, Alhou kulo lono, achipi lono, ami kucho lono, Alhou mla lo inkya mo kya. Akiniu no, küpülüm na ami kucho lono, küpülüm na akimthe shighi, Alhou sükümsa aghi pesü, ami peu chine kila khasü tsa aghi tipaqo pesü, kiu kümla, kulo, kiu gho launo, pepme peitha inyena, tighi, kümsü kepu ane. Ayeghi khau ka akini khu ishe ani kiu. Tilehi time küthü, eghono akhoto shirighi, inilu peni shani küpülüm pelo. Ayeghi khau ka akini khu ishe anikeu, akiniu no, ayeghi kha zümlü akivishi anikeu, eno aküthü no, timno, ashaji, eno akükhü akivishi, ayeghi hipau lo kha anishaye, Alhou no, ayeghi kha eno tile, akiu kini külü niu kümgha tsükiu pesü, sholu shimono, ami kucho, eno achipishi, chighi saje, akümla gho jeli eno kuphu kini tsükini jekini lono Alhou mla chile keu vecheono shiluno inke. Eno kutla ki shipi de tsünshane. Aye khaibu ka kini kha kivi shankeu. Yeghi khala zümla kivi shankeu. Eno timna ashar kivi sha kha kivi sha yili bulo khankeu ye. Alhou no kiu pau ka kini pesü ni kümgha ve tsa kini tipaqo pesü achipi lono ami kucho lono Alhou lau chighi saje tsüchile, Alhou lau akümla gho jeli tsüchile, eno ave küsami shilu küsami lau kuphu kini, tsükini jekini kümla shikeu vecheono, niu kükhala, aye khala, akivi anikeu tipau, hili time küthü, akhoto shighi, ithulu ane. Ni kukuhou lo, new chairman, ni kijo Khato she, no ampeu she no, COVID-19 pasa küsü ghenguno, akukuhomi kuphu masa keu ghenguno, ashe shukelo, akukuhou gholo, ikukuhomi, kinimi, pana akibo lo tsüni khalono khasütse, tilehi, ghaka lakh 10 kha khe, zhou, khaloe. Eno atikishi bag 350 khasütse. Tipau pesü akukuhou no, nikukuhomi, eno puna baza la khasü pesü akemi nikukuhomi uno khalachiu, ningu la kha akemi lau ghi, akukuphu kümla kivi ono, alokipu shi mlaluvai. Ningu ye, uthu küthü, akukuhomi lau, akümla kivi, tishishiloe. Eno shekhau ye, igna, Saturday la, inakhe aita chilolo hutubzü, akukuhomi kümtsü lau, akümla tipaqo mlaluke. Ighono, nimlo tukhono, nimlo alono, amlo kikhe kije shighe, akibo hipaqo, eno kinimi hipaqo, akukuholo kuphu shighe, khasü tsükeu ghenguno, shikintikeu pesü, panongu ghenguno, Alhou tsü ae. Akukuhomqo, Khristomi tsükini ye, Alhou kimihi, kükhü, lhoayeke. Khristomi tsükini ye aküpülü nanu, aküpülü khathi kütamino khochulu achekeu ke. Chighi saje, akukuhou lo sa akeu, akümla gho Alhou mla akeu, kütami lau akukuphu kümla shi akeu, eno kümlhomi mighimi tsüja akeu ye Khristomi tsükini kümla akighiche lakhi ke. Eno, James, akhe kini, arum pukin lo, pe akeu ye, akümla hitoikeu, akümla hipaqo ye, niküpülü shikupu tsükeu kümla ke, ishipe. It fulfills and completes our faith. Hiye küpülümi kükhüla, niküpülü tipau kupu külai tsü akeu, niküpülü tipau shikupu tsü akeu kümla, lakhi shighe, Alhou tsüla ithulu ani. Ado agholo kikivi loghi kemu, ado agholo kilho küsa, ipeghi, sasü kushou lono, timiye, alokütsümkeu, mbomzümkeu, momu, akighichimkeu, akümthamikeu, momu, aküpülümkeu, Alhou kümthamikeu no, phupheluve, momu, pililuve cheni. Ado agholo kikivi, shiakelo ye timi kümtsü aloe, eno timi kümtsü aphipishi ithulu acheni. Ikemu pho, ave küsa, ado agholo ki küsa, ipeghi keno tilono, timi lüthü mekha, timi lüthü kumto, pali ye kuchou no, kiu toikemi, timi keno, ithi cheni ye. Isha ye, akukuhomqo, ado agholo ki lho küsa, hitoikeu tokhodo lono, noye eno niye, küpülümi kuchou we, timi kuchou we, athicho timi, epikeu, kütami pelo, ithulu pelo. Aküpülü kahakemi ye, chighi saje, eno akümla ghojeli, achi pilo no, Alhou mlalu chimoe. Khristomi tsükini kümla jeli, chighi saje achi pilono Alhou mlakeu, akümla ghojeli achi pilono Alhou tsükeu ye, aküpülü kümla atüghüu ke. Akümla sümokeu küpülümi ye khü anamu thivekeu küpülümi lakhi paphike. Akümla sümokeu küpülümi ye khü anamu thivekeu küpülümi lakhi paphike. James ye sakhe kina ruchiritsünla, o akümla sümo aye aküpülü likhi ye akithe ishipe. Ige akümla sümokeu küpülümi ye khü anamu thivekeu küpülümi lakhi paphike. Khristomi tsükini kümla jeli, chighi saje sakeu, akümla ghojeli pesü Alhou mlakeu, kümlhomi mighimi, kuphu khakhe akeu kümla hipaqo ye, timi vilo, o niye küpülümi ke ipi pi monamu, ni kümla lono, niye Jisü pülü chekemi ke ipi, akighiche kümla, pe phepiye, akeu lakhi ke. James ye sakhe kini, aro chighi ta chelo, o kümla sümo no, o küpülü ipi ye julo, ikemu niu ye, akümla lono, iküpülü o piyeni ke ishipe. Nono, o küpülü ye kiu khemla anikena, nikukuhomqo, o pilo atsaipo aki pishi inipeni shane. Nono, o küpülü ye kiu khemla anikena, mighiju ithinshi agaye. O Khristomi tsükini kümla, kükajulo. Nono, o küpülü kiu khemla anikena tipau mighiju nishi momu ithinshi agaye. O Khristomi tsükini kümla kükajulo. O chighi saje kiu khemla no Alhou mla cheni. O akümla ghojeli kiu khemla no Alhou lau mla cheni. Kümlhomi mighimi, ave küsami, chimemi, samemi, eno akukupa vepu shikemi lau kiu khemla no akümla kivi, ipaqo mla lo acheni na tihuno. O küpülü, eno o aghungu küxü kiu khemla anikena, mighilu eno chejulu nani ke. Tsükini jekini ye Khristomi küxü la Alhou kimihi nanu kuchou ke. Ashekha shighi, akukuhomqo la atsa hipaqo pesü pinchane. Akukuhomqo, COVID-19 püsa küsü hipau ye, ayeghi kha lockdown shipe khivai. Ayeghi kha khapesü khive aghi luve. Ekema aküsü apithe hipau ye, niküpülü, oküpülü, iküpülü, khekheni no Khristo tsa kiviu chilono, shikhepeni lo lo angena, niküpülü tipau ye lockdown shimlai. Atsa to. COVID-19 küsü hipau ye ayekha lockdown shipe sü khive aghi luve kemo. Niküpülü khekhe Alhou lo ni tsüpsü Khristo pulai ngena tipau ye lockdown shipe khive mlake. Atsa kiniu, COVID-19 küsü hipau ye, mi ngwa kila, kha thape sü hea, kha kiniu aküthu, khira aghi luve. Ikemo, niküpülü kümla eno Khristo mtsükini, nlolo akiu ye, kha thape khire mlai. Eno titoi, nikuko lo, küpülü mkivi kutomo akümla, pe phekeu thulubzü, yogora lo, shikimthane, atsa aküthu shire. COVID-19 ye ayeghi khau kangakini xü ye kütsa kumo pe khivetsai. Ayeghi khau kangakini ye kütsa kumo pe khivai. RBI lo ex-governor na wovekeu hapta dolo kiye phila atsa küsai. Ayeghi kha ye kangakini economic recession. Kangakini tipau hu shikithe masakeu, shikhekithe masakeu tipau ye khilemo lakha chilemu lavai. Eno financial repairing. Ayeghi kha kümtsü no kangakini xü tipau ye mlakithe, mlaide püghükithe, ithuma sakeu, süchü do shivaye epi peake. Ayeghi kha kangakini xü hipau ye, COVID-19 küsü hipau vecheono, kütsa kumo pesü ke apolo khivetsaghi luve. Ikemo, Khristo, Nimpeu Jisü Khristo vecheono, kini külü eno kükümgha jeli ni küxü lo kümgha tsükeu ye, paye khilemu, kütsa kumo ve mlake. Alhou launo kangakini, Alhou launo kükümgha jeli, Khristomi, Jisü pulu luve kemi kauno, Ampeu Jisü jelo no kümgha tsükeu, Ephesians lo ningu no thulani. All blessings, material blessings as well as spiritual blessings. Ayeghi lo timi no pe tha keu eno, amu küxü kauno, kükümgha jeli kümtsü, Khristo vecheono ningu kümgha vetsake. COVID-19 küsü, püsa küsü, hipau ye, khilemo, Alhou launo, Nimpeu Jisü Khristo vecheono, kükümgha tipau ni kümgha vetsükeu tipau ye lakha pesü, khive mlake. Eno, abidiu, shire. COVID-19 ye, akuko kiko ye, Nagaland lo likhi kumoe, Dimapur lo likhi kumoe, ni WSBAK likhi kumoe, kemo ayeghi kha kümtsü lo, achine ye jeli, akümla jeli, tipaqo kümtsü, aki tipaqo kümtsü kha pesü, khivai. Akümla jeli kümtsü kha pesü, lakha pesü, khivai. Eno timi ghi, akükülü Alhou lau anamu, aküsa kini hipau, msai chikeu vecheono kutokuwai masakeu, lo kümsü aghi. Akümla ki, akuko ki tipaqo kümtsü kha pesü khivena tipaqo lo, jeu amuvai. Ikemu, atsa ishi külünisha keu ye. Akuko hoki, kha pe khive aghi luve, ikemu, ningu lüthü phimpi ye, Ampeu Alhou chine kike, eno tiye kiu kükanomu kha ve mlai, eno pi denishane. Corinthian yesü lo, eno kucho yesü lo, ningu no aki vishi thula keu ye. Akuko hoki, Ampeu chine ki kucho ye, ningu lüthü phimpi ke. Eno, aki hi shipesü khipe pa keu tipaqo ye, kha vetsaghi luve kemo, Alhou no khekheni lo lo, ni küxü lo, ni phimpi lo, pa chine ki kuto pheva ye lo tipau ye, kiu kükanomu, tipau kha vetsü mlake. Yono küpülümiqo, kisha ye, kishipüzü ni küpülü kümla. Eno, nna Alhou lo akivi mla luma sakeu kümla tipaqo mkhomi ye venikea. Kishipüzü, ni küpülü kümla, Khristomi utsükini kümla, mkhomi ye venikea. Kisha ye akukho, kishipüzü, ni Khristomi tsükini kümla jeli lo, chighi saje, akümla gho, eno, akukuphu akivi kümla mla keu tipaqo, ucho kughlai venikea. Moi, kishi moi, tagha küsa, ado kivi, tsüvenikesha. Tagha küsa ado kivi kokiye phepe tsüve mone. Kemuni ukümtsü, akükülü kulu kishipüzü, akukha kikini Alhou lau shipüzü. Ada ulo ki küsa hipaqo vecheono taghi, Alhou, ni küpülü pephe, ni ngo Khristomi utsükini tipau pephe, ni uchighi saje Alhou kuko kekishe kithe, ni kümla ojele Alhou shikithe, eno, mla aketoi, itha aketoi taghi, ave küsami, shilu küsami, akukupha vepu shikimilo, ada ulo ki hito yulono, Alhou, mla luma sakeu. Ane, ni Dimapur kuko khamla, ada ulo ki ko ulo ki lono, chighi saje Alhou ilo ghi, akümla gho Alhou ilo ghi ke, yugo no, amlo ki khe, akukho ko, ni uge, ada ulo ki vecheono, akuko ho uno, deacon board no, kütsapsü ki olo ulo kishi, akümla gho ko, akümla, hapta do pek sülma sa gele ko, ko pek thi akiulo, akukho kümsü lono ghi, tipau lo, alo ki vishi, akükülü vecheono, akuko ho ulo ki ko phetsi. Kumo tsa yiri tipolo alo ki pishi, a ki pulu ki jari tipolo kumo kulo julu masa ki ane. Alhou ye, akoko lomo, lüthü lomo, nikibo lomo, athoke. Akoko ki lono na, aki lono, ko anamo, athoke. Teuno, yu chiri saje, eno ni kimlago, gütsü achipi, ena, chololo, hektsü pesi, akoko no pumpe kititsi, aketoi, kutko ki visheno. Alo kumulono Alhou jukuvu shitsani no lopi, Alhou tsa hipau pesi, ikon gümtsü lau, ashe shulwane, shulumi gümtsü, andiu no, kumatsu peni, Alhou she.